Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмгин Толһач Бату Хасиков Әрәсән Федерацд үүлддг Инд Республикин онц бүгд бүрн эрктә элч Паван Капурла харһв. Харһлтын орлцачнр хамцу үүлдврин иргчин тускар күүндв. Зерг элчин темдглсәр, ода цагт мана орн-нутгудын дунд хулд-гүүлһнд дуту-дунд бәәнә, энүг чиклх кергтә. Хальмг Таңһч энүнд орлцҗ чадҗана. Инд селәнә эдл-ахуна техник, автокөлг, кергтә әңгс, буудя, сән эд-бод кедг оборудовань мана орн-нутгур илгәҗ чадҗана. Дәкәд болхла гуманитарн халхар бас күүндвр давулгдв. Мана опорн Хальмг ик сурһульд Индәс ирсн оютнр сурчана. Эврә таласн бидн туризмин болн аюрведин халхар медрлтә эрдмчнр белдхин туст бас соньмсҗанавидн гиҗ Хасиков темдглв. Таңһчин һардач Стамбул балһснд давсн нарт-делкән марһанд сән үзмҗтәһәр орлцсн грек-римск янзин бөкч Мингиян Горяевиг йөрәв. Әрәсән хамцу командын тоод орҗ диилвр бәрсн мана һазрин күүнә күцәмҗд байрлҗанав. Сүл бәрлдәнд һурвдгч орм эзлхин төлә Мингиян бөк бәрлдсн спортсменмүдиг диилв. Мана спортсменмүд нарт-делкән марһаст бийән иим диилврәр үзүлҗәхд ик бахмҗ кеҗәнәв. Мингиян Балдашиновин нертә РСШОР-ин сурһмҗлач, бөкин спортын мастер. Мингияниг, энүнә тренермүдиг, Әрәсән спортын мастер Максим Баяновиг, Виктор Бактаевиг, Әрәсән ачта тренер Басанг Бактаевиг йөрәҗәнәв гисн тоолврарн регион толһач хувалцв. 2023-ч җилин урһцд таңһчин тутрһ урһадг эдл-ахус 2600 гектар һазрт тутрһ суулһв. Эндр өдр тутрһ урһадг эдл-ахус урһцд удобрень орулҗ, хорхаһас саглгч көдлмш цуг һазрт кев. Тутрһин урһцд 2023-ч җилин государственн даалһврар 64 сай кубическ метр усн орулгдхмн. Хальмгин селәнә эдл-ахуна министерствин зәңглсәр, 2022-ч җиләс авн тутрһ урһадг эдл-ахуст урһцд эдлҗәх усин мөңгнә һаруһин әңгнь даах субсидь йилһгдҗәнә. Эн давҗах җил 4 сай 4 миңһн арслң мөңгн йилһгдв. Цаглань давулҗах хәләврин агротехническ көдлмш тутрһин эдл-ахуст авх урһциг давсн җилин 9 тонн гиҗ зуралх арһ өгчәнә. Баһ Дөрвдә района ахлачин цол цаг зуур дааҗах Батр Джикиев артезиан бурһудҗах һазр одҗ хәләв. Көдлмш ЖКХ-н делгрлтин, усар теткдг объектмүд тосхҗ яслһн зураһар кегдҗәнә. Джикиевин келсәр, көдлмшин түрүн девсң төгсв. Хойр нүкн бурһгдв, усна сорунц углгдв, 500 кубическ метр ус багтагдг саң тосхгдв. Ода кесн көдлмш эдлврт авгдҗана, оборудования көдлмш бүрткгдҗәнә. Ирҗәх усн цуг эпидемиологическ некврлә ирлцҗәнә. Өмн көдлмшин хойрдгч девсңгин көдлмш күләҗәнә, цуг тосхлт хашалгдхмн. Марһан шинҗллтин төсвин шалһлт кесн хөөн давулгдхмн. Эн маднд ик чинртә хойр объектмүд, һурвдгч, хойрдгч усна булңгуд эдлврт орсн хөөн Баһ Дөрвдә болн Тундутово селәдт өгчәх усн икдхмн. Энүнә ашар усиг зураһар өгдг бәәдл уурхмн. Тиигәд тосхлтын цуг девсңгүдт мана ик оньг тусхагдҗана гиҗ Джикиев келв. «Лесная сказка» болн Волгоградск областин нег лагерьт цергә-спортын лагерин һурвдгч селгән зуралгдҗана. Энд Хальмгас 14–17 наста баһчуд орлцҗ чадҗана. Көвүд-күүкд Әрәсән тууҗ, тактическ эмнлһнә ул дасхмн, дәкәд болхла Волгоградын цергә туурмҗин болн дәәнә бәрлдә сергәсн һазрт одхмн. Мана таңһч «Читающий август» зурад орлцҗана. Эн акцин йовудт Амур-Сананын нертә келн-улсин дегтрин саңд Әрәсән бичәчнрин ниицәнә гешүн Татьяна Бадакован «На макушке весны» дегтрин презентац болв. Түүрвәч шин дегтрлә, шүлгүдлә болн бичгүдлә таньлдулв. Дәкәд болхла бийиннь тускар келҗ өгв. Бичәчин җирһлд ик орм келн-улсин цецни уха хурасн, аав-ээҗнрин иткл хадһлсн сүлә ээҗнь эзлҗ йовсмн. Эн төрт нерәдсн халхиг дегтрин саңгин көдләч Булгун Гайдаева умшв. Баһ наста шүлгч Вероника Дандаева бичәчин экиннь баһ настадан тууврт үзсн һашута җилмүдт нерәдсн халхсла таньлдулв. Эн дегтр бичәчин 70 җилин өөнд нерәдгдҗ барлгдҗ, дегтрин саңд белглгдв. «Читающий август» акцин түрүн керг-үүлдвр умшачнрла тогтасн сәәхн күр болҗ төгсв. Ода спортын туск зәңг. «Ойрат Аренад» самбо спортар сурһулин белдвр эклв. Эн «За самбо» төсвәр күцәгдҗәнә. Хальмгин үй наста самбистнр Әәдрхнә, Волгоградын, Краснодарин, Ар Осетин-Аланин спортсменмүдлә хамдан эн спортын эв-арһс дасчана. Эн зураһар давулҗах сурһуль дассн медрлиг батрулхин, чаңһ-чиирг бәәдл, марһанд кергтә чидл дасхин төлә давулгдҗана. Энүнд 11-әс авн 14 нас күрсн болн энүнәс ах 250 спортсменмүд орлцҗана. Хальмгт боксин Әрәсән чемпионатын дииләч Теңгр Горяевиг «Ойрат Аренад» тосв. Хальмгин боксин федерацин президент Мутали Сусаров тренер Анатолий Джунгуровд болн боксер Теңгр Горяевд 50 миңһн арслң мөңгнә сертификатмуд бәрүлҗ өгв. Спортсмен 13–14 наста спортсменмүд дунд Әрәсән марһанд диилҗ, сән техникин кубок авсмн. Анатолий Джунгуровин сурһмҗлач 90 чиңнүртә янзд орлцсмн. Теңгр Горяевин күцәмҗ цуг бокст дурта улст урмд өгв. Әрәсән ик марһанд сүл диилвр 14 җил хооран бәрсмн. Эн марһанд Әрәсән 60 регионмудас 300 һар боксермуд орлцсмн. Ода сүл зәңг. Элстд урһмл моддыг ильм хорхаһас болвсрулхмн. Элстин администрацин зәңглсәр, ноха сарин 4-әс авн ноха сарин 6 күртл, 23 часас авн өрүн 6 час күртл эн хорхаһас харсч, ноһан урһмлын болвсрулһ кегдхмн. Ноха сарин 4-лә көдлмш Правительствин герин өөр, Героймудын аллейд, Иньгллтин паркт, Ленинә нертә уульнцд, Пюрбеевин уульнцас авн переулок Октябрьский күртл көдлмш давулгдхмн. Ноха сарин 5-ла иим көдлмш Пюрбеевин, Клыковин, Кировин, Николаевин, Сергий Радонежскин, Хомутниковин, 28-ч Әәрмин, Җаңһрин, Стальскин, Бимбаевин, Лермонтовин, Губаревичин, Пушкинә нертә уульнцар кегдхмн. Муниципалитетин барин церглт хорхас хорлһна көдлмш давулсн һазрин өөр бәәхдән саглтн гиҗ селвлҗәнә. Хаҗуд бәәх гермүдт терзмүд хаах кергтә. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.